Welcome to a beautiful brand new week on top the station where your matter na we own. My name na Princess Anyiana. Inside Naija don land gbagam with fresh edition on top this beautiful day. Now, starting up the show, we get plenty, plenty things that will happen, from the release of Baba Ijesha from prison to the fact of, say, the hopes of Nigeria for the World Cup 2026 don dabaru, and then the igiaga for inside PDP. All of this now go form the big, big stories inside the news later, after we don finish with the front pages of newspapers. No go anywhere. Front pages of newspaper coming up next after this break. Starting up the papers wey dey my hand this morning na the Punch newspaper, and one of the tori for there say 2027, Osun, Imo, Kano na im dey lead 2.3 million voter pre-registrations. On COP30, presidency and Obi don dey give each other gbasgbos on top the 423-man group wey Nigeria dey send to that event. Nearly $3 billion na dem don spend on Eurobond debt servicing under Tinubu government. And for the igiaga for PDP, Wike camp reject say dem don expel them as four states dey challenge Makinde. And for accusation of kilikili of Christians, United States Congress don start full level torchlightment into kilikili inside Nigeria. Some small, small tori follow that one there. You go need to torchlight am to see everything with your eye. Federal workers dey ask for 35,000 naira wage award arrears. Oshiomhole dey reply PDP by to say Obaseki fail Edo. Immigration, IOM dey deep their partnership on how they take dey control border. FG scholars abroad don do we no go gree on top alawi wey they never pay them. Lagos driver don run with im oga car just four days after e resume work. DR Congo don end the 2026 World Cup dream of Nigeria. All of that and more dey inside the Punch newspaper. The Vanguard newspaper come come up next, and that one starts by to say on economy matter, why Nigeria youth for diaspora dey return back to Nigeria. Office of Presidency say very soon Tinubu go put ambassadors for work. Electricity workers dey threaten to down tools all over the country. Wetin happen? Enter for inside the Vanguard, you go see the full gist there. UK go allow Nigerians and other students from outside country to switch to innovator founder visa. Wetin we dey talk about, the Vanguard go give am to you hot hot. As bank profits dey rebound to 2.5 trillion naira, manufacturers dey refuse to take loan from bank sake of the high interest rate. You go see the small small tori wey follow that big gist. No be small igiaga, no be small confusion. Come and see how Turaki become PDP national chairman. Sanwo-Olu aide dey fault the move to divert focus from Apapa, Tin Can Island ports. And for the work of negotiation, I lead 600 bandits to surrender. Na wetin Gumi dey yarn be that. All of that dey inside the Vanguard. Apologies. And moving to The Guardian, Pope, Obi don involve as 33 million Nigerians dey risk serious hunger in 2026. Na the one wey dey for inside The Guardian newspaper be that. Akpabio say na government work to secure Plateau and Nigeria. Abia Assembly don write Tinubu dey ask make dem release Kanu without any condition. The delay for 2026 budget dey cause worry of how they go spend money and how everywhere take no pure. Still inside The Guardian, Tinubu don send representative of peace go Plateau as DSS don kpake somebody wey be say e dey sell weapons. DR Congo don end the dream of Nigeria to 2026 World Cup. PDP future dey in doubt after the convention wey dem do wey dey cause igiaga bring back Turaki and dem come take choose NWC. 110,776 Nigerians don switch network as operators dey process 20.5 billion SMS. Nigerians need to support Wike on FCT development, na Ogwejiofo na im yarn all of that. Enter for inside Vanguard, you go see that and many more. The Nation come start by to tell you say inflation don reduce for the seventh time following each other. DSS don gbab one major supplier of weapons to armed groups. UK permanent residency seekers go wait for 20 years. And then the NELFUND money, e don hit 116 billion naira for student fees and upkeep. Still inside the Nation, Tinubu dey target interfaith, intertribe settlement for inside Plateau State. Then a small story follow that one. You go need to torchlight am with your eye. Osun na im dey lead for inside pre-registration for voters, and then Aiyedatiwa don turn Ondo to industrial happening place. Na wetin Akande dey yarn be that. All of that dey for inside the Nation newspaper. And moving to the Daily Sun, refiners say this ogbonge government willing buyer, willing seller crude sale model no make sense, and say the thing dey affect prices. The big tori for inside the Daily Sun na say PDP igiaga, the battle don shift to state. Wike men dey plan to take do their own back. Ibadan convention na just party dey go do, and then some other yarnings also follow for the big gist there. On 2026, ogbonge government dey target 16 states for high wheat production. Tinubu peace representative to Plateau dey do talks with very, very important people wey get mouth and levels for the matter from 17 local government areas. And for people dem wey invest for money market, investors fit to face reduction for wetin dem dey make, as withholding tax go soon start to dey work. Nnamdi Kanu don drag NMA to court and dey ask for 50 million naira damages on top the medical report wey dem bring for im matter. All of that dey inside the Daily Sun newspaper. And for Daily Trust, why bread price still dey high even though price of flour don reduce? Sokoto government don confirm dengue fever outbreak. DR Congo don end Nigeria World Cup hope. And still for inside the Daily Trust newspaper, bandits don kill three, kidnap 64 for inside Zamfara. And for the issue of coalition, we go consider every option for 2027. Na wetin PDP chairmo dey yarn be that. Nigeria refuse to hand over Bakary to Cameroon. MACBAN don write to America lawmakers dey ask make dem remove dem from the sanction list. Nigerian man don kill im papa, stab im sisters for inside US. All of that and more dey inside the Daily Trust. The Daily Independent come come out now to say e go take 4 years for Wike to return to PDP. Na Bode George dey yarn that one. And the big tori for there, experts dey warn say our money level fit no stable as the borrowing wey Nigeria dey borrow dey increase more and more. Time dey run out for Nigeria to tackle oil, gas, methane emissions. And for insecurity, Tinubu don send representative to Plateau to go try bring back peace to that side. SERAP don give CBN 7 days to explain how 3 trillion naira take miss. Gumi don dey para say dem say make dem arrest am and e dey defend im engagement with bandits. Federal government na dem don tell say make dem apologize and reverse back that mother tongue policy. For issue of contract staff, dem say dem do contract staffing dey create safety blind spots for inside airport. We no be armed violent group, na wetin Miyetti Allah dey yarn be that. And finally, before we go close mouth for the front pages of newspapers, make we give you Punch Sports Extra. For Punch Sports Extra this morning, Osimhen dey battle Salah and Hakimi. Ajibade, Nnadozie dey find how to win Women's Player and Keeper Award. Lazio, Sarri dey divided on top the sale of Dele Bashiru. Palace dey push for Uche to move out of them in January. Valencia don bring back interest in Sadiq. Selecao don seal World Cup tickets in style by for Portugal to beat 9-0. Haaland also don help Norway to qualify for World Cup. And for inside the pain wey be say dey worry Nigerians now, agony as the Leopards of DR Congo don end Eagle 2026 World Cup ambitions for Rabat. All of this and plenty more na you go see for inside the Punch Sports Extra newspaper for today. And this na where we go draw the curtain on top the front pages of newspaper for this morning. But try make you buy at least one of these papers, make you for read the full gist. Join us again tomorrow for another beautiful edition. My name na Princess Anyana. No go anywhere because the big big tories dey come up next on your speaker. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television wey we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Welcome back. Big big tori Inside Naija don land gbagam. My name na Princess Anyana. And without to waste time, make we tell you say we get a wonderful somebody inside the studio to take follow us carry this waka. We get a Victor Emejiwe. Victor, good morning, sir. Good morning, Princess. Thank you say you show for Inside Naija this morning. Thank you. It's my pleasure. Okay, so starting the talk. Super Eagles don crash out from to qualify for 2026 World Cup. How you feel about that as a Nigerian? Ah, man. No Nigerian go feel better about this news, you know, because we were all expecting that, you know, since we don come close to at least just playing Congo and maybe one other country, we go qualify. Because, you know, the last time wey we go World Cup, you know, na 2018. And so we dey think say after this last one wey we no go, this one we suppose to go. You know, we saw how the match was going. We first score before dem equalize, come turn to penalty. And we no expect say e go get to that level, but I really feel bad say we no go go for the World Cup. At least it will have been opportunity for us to also reclaim our stand as one of the best countries, football country in Africa. If we get like 10 teams wey dey go from Africa, people like Ghana, Senegal, South Africa, Tunisia, even Cape Verde, Egypt. Yeah, so So Nigeria wey be baba for football suppose dey among this list of people, you know. But wetin we go do now? What God wants. Okay, now, but the coach, the Eric Chelle, don come out now. Come dey accuse the DR Congo, say dem use juju for the penalty. Say when dem check am, say dem see as one man dey do one thing or the other. You think say that talk hold water, abi there is no need for it? E no hold water now. Everybody gets their religion. If juju na the religion wey dem carry come to pray, to win match, it's allowed. No time wey FIFA say you no go fit do pray Christian prayer or Muslim prayer or voodoo prayer. There's no law like that. Okay, so now should for this dem too for pray their own prayer. Yes. You know, so there is this culture wey be say before any match starts, you go see people go gather for field, the pitch, do small prayer before dem start. So if na that voodoo, though me, I'm not a believer of such, but if na wetin the Congo people feel say that thing, you know, e no hold water. They're supposed to also pray very well if dem believe say na God go decide the match. If dem pray well, the gods go counter the voodoo way. So when you come to football, you look at it based on the game on the pitch, the skills, you know, and the efforts to score. No be by wetin people dey do behind the. So long as you no violate any law. Okay. Yes. So wetin you go tell Super Eagles now going forward and Nigerians as we don crash out from this next year World Cup? So So na just to keep hope alive, though it can be very disappointing because somebody like me, I used to be a lover of football. Oh, used to. Used to, not anymore. After several disappointments from people wey we dey hold high, you know, in high esteem as our stars and all that. So by the time dem, you know, dem either no play well or we start to dey lose matches. A lot of people go dey disappointed, you know. So I was one person wey dey disappointed in Nigerian football. Wey make me no dey follow am keenly, except this kind match wey be say we know say na keenly contested match. Wey fit be decider for wetin go happen. So, but I know a lot of people go dey disappointed. But on another hand, but we still get very young team, you know, wey if the coach fits put more efforts to groom them, you understand, they can easily make it to other tournaments wey dey come up. And of course, we go still retain our pride as the best football nation in Africa. Wait, wait, sorry. You feel say that Nigeria, you know, so dey, is it number 44 for the world? Now Senegal, now dey carry number one for Africa. Yeah. But we've been, we've been there before now. Yeah. Nigeria has been there before. The days of Sunday Oliseh, JJ Okocha, Kanu Nwankwo, and all those. You know, when you talk of football in Africa, Nigeria na one of the places wey you go first come. True. So we still need to do much more to make sure say we retain that place. So you believe say we can come back? You believe say we fit come back to become a power when it comes to football for Africa? Yes, why not? Of course, yes. Yes, if we fit put every mechanisms wey need to be in place, like good management of the team, you know, pay them as at when due, remove politics from, you know, the football play and all that. We get very good talents wey we go fit, you know, use to even get to any level we want all over the world. Okay. All right. Thank you so much, Victor, on top of that one. Now, coming to some human angle stories. You get this Nollywood actor, Olanrewaju James, wey dem dey call Baba Ijesha, wey in year 2022, dem sentence am, you know, to 5 years in prison, say he, accusation, say he touch, anyway, dem judge am guilty, say he touch a 14-year-old girl, wey he no suppose touch am. Then there was another accusation too, wey dem give am 3 years, make all of them serve concurrently. But as at the weekend, dem don release am. After he has served his jail term, dem don release am, don carry am come out. Do you think, though dem say the way dem calculate am, he was sentenced to 5 years, to 3 years now, that was in 2022, now this 2025, 3 years later, dem say he don serve him time for prison, he don come back. You think say that time dey enough for accusation of sexual touching of a small girl for where he no suppose touch am? Okay, so make we even look at the contention, you know, behind the release of the man. Okay. Because as at when that news came out on Friday, right? So, you know, the impression wey everybody get be say the appeal court struck out the... Don pardon am. case, Yes. struck out the case for lack of Concrete evidence. evidence. You understand? So, but this morning now, we now hear from the Attorney General of Lagos State say dem no struck out the case, but say him serve him term for prison. And if you look at the evidence wey the accuser, Princess, Yes, that is the comedian. comedian, Yes. you know, bring up, it was a CCTV footage. I think that that's enough evidence because CCTV dey capture wetin dey happen live. So with wetin dem don see, watch from that CCTV, we now need to now determine our judgments, the kind of punishment wey we go get for offenses like this. Like you said, 3 years is too small, you know, for somebody to serve that kind of crime. Because if person don violate the right of a child, you take away the innocence of that child, True. deprive the child of her dignity as a person. You know, the person should pay much more. I was expecting either a sentence around 17 years because the initial plea was around 17 years. Initial punishment, yes, was 16, 16 years was what the... yes. So that was what I was expecting, you know. So because I know say the call for this issue, sexual harassment against minors and even all genders, All genders, yes. na a call wey people dey push very well, and we need to take am very serious. Even the judiciary need to help in this matter. You no go just treat such things with kid glove. Once somebody don dey caught with good evidence, such as CCTV or any other evidence, wey fit prove say somebody don violate the right of a child, the person should pay dearly for it. Because it can be anybody. It can be somebody's daughter. It can be anybody's sister. It can be anybody's young son or brother. You know, so we need to take such thing very serious to serve as a deterrent to any other person wey commit such offense. But the problem wey we get for Nigeria be say, once big man commit crime, the way wey dem dey punish dem dey different from when poor man commit. We need to stop that because e go make people no even want report such cases. Dem go say, ah, this one na powerful person. Maybe even if we carry am go court, court fit look for one technical thing Just and dem go use am. Come punish dem at the end of the day. So court na the last hope of the common man. Wey be say if you carry any matter wey dey concern you very well go, you suppose to get that belief say you go get justice, no matter who dey involved, whether big, small, or you know whichever class the person belong. So long as evidence dey say that person don commit that crime, make the person pay dearly for it so that e go serve as a deterrent to any other person wey dey plan to do that kind. A lot of people dey suffer from these things, but you no go know. Yes. Most of these houses wey be say dem dey say oga, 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 oga. If dem tell you wetin oga dey do to either maids, you know, or people wey dey live with dem and all, but dem cannot talk because even if dem talk, nobody go listen to dem. Money go cover the whole thing. So the judiciary need to help out in this matter. You know, advocates for gender justice, sexual and gender-based violence should look at how judiciary can help. Look at how we fine-tune our cases along the kind of right evidences wey people need to bring in, so that people wey dey perpetrate this thing and dey go scot-free, we go fit use the law to stop them once and for all. I think that is the way to go. Yeah. But one quick question. Why you think so? Because if we dey go by wetin we just talk finish now, this issue of this sexual assault, sexual touching, it actually dey happen well well. Well well. But in a way, it kind of dey underreported. You get so, and then in case where even come dey reported, maybe for one reason or the other, no need to take am serious. I just want to, wetin you go think say, or wetin you go say go be some of the reasons, you know, why these cases them no dey so loud or so out there, and wetin we fit do. You mentioned some activists them, but as even Nigerians, as even a country, wetin we fit do to make sure say such cases them dey more out there. The other day, National Assembly dey arrange law. They say they wan make law say from now on, if you assault both gender, they talk of rape, you know, and assault, they revise the law, they put more punishment on am. On Tuesday last week, we had a lawyer here wey come talk about am, and he say sometimes sef, wetin you suppose do, you go to police, you get a lawyer. But some people have said when you go to report these cases, most times you find out that either the police go yab you or dem go ask you where you go. What can we do to really advance the fight against sexual-based type of violence, especially on minors? So I think as our country dey develop and these issues dey come up, we also need to develop good systems wey we go fit use checkmate this kind of thing. The first point of call for anybody wey dem don violate should be the police. And the police suppose get wetin dem dey call sexual assault and referral center. That center suppose to know everything wey dem need to take on board as evidence if somebody come report. So for the victims now, the advice, if such thing happen, no rush to go wash your body. You understand? The way wey e take happen, go like that. Now that SARC, which is Sexual Assault Referral Center, suppose to understand the next thing to do, whether take samples of, you know, whatever thing that come out from the body, fingerprints of, well, you know, there's a way they can even do some forensic examination of wetin happen with that girl at that moment. You understand? So that you can now say, okay, this level of harassment happen or not. Then that evidence is now wey you come take go court. So you'll get the victim a lawyer wey go bring up, because judges will also rely on evidence so that person no go come accuse people unnecessarily, say dem violate them sexually. You understand? So there is supposed to be a system where such issues go fit take dey reported and evidence go fit take dey collected. But I think we need to do much more sensitization, you know, to people. Make them, number one, make them dey bold. No fear. Because the problem wey we dey also get be say once things like this happen, some people dey shy, then they dey timid to come report. Some family sef dey cover am, say they no wan bring shame to their daughter or to their son and all that. But there is no need for all that, because the society will no fit sanitize if we dey cover up people wey dey commit such crime. If somebody violates the sexual right of any person, the next thing you need to do is to report. If you know say you no get the wherewithal, a lot of NGOs dey, you know, just for you to Google, find out who dey handle such things, quickly report wetin dey happen. You know, for minors, children wey dey school, talk to your teachers, talk to your proprietors, let them know what is going on, because it go affect them if they grow up with that kind of things wey dey happen with them. It go affect their productivity, it go affect their outcome in life. You know, but if you can quickly get help so that you no go continue, you understand, you go free yourself from the kind trauma wey dey befall people wey those things dey happen. So you need to talk to the right people. Okay. That's the major thing. Then people wey na their responsibility to handle those things need to know, get the right technology, the right things to do to get the right evidence, so that when you go court, wey be the final bus stop, the court, the judge, of course, needs to give requisite punishment for that kind of violation of right of people. In fact, the punishment needs to be ogbonge punishment so that nobody go try am again. I think if we fit follow this system, we go dey reduce this kind of things wey dey happen. Okay, well, what about the talk of a sex offenders register? Before we come back to Princess even saying, make Lagos State government and their Department of Justice no just allow Baba Ijesha go, say make they add in name to the sex offenders register, 'cause already Lagos get that one. But you think say a country wey we be, wey data, information, you think say that thing go work, like having a sex offenders register, and anybody wey they don already judge guilty before, punish before for this kind of thing, make they dey put their name there, so that anywhere wey they go, as they just type their name, the person name come out. You think say such a thing dey work for Nigeria, this sex offenders register? E go work. Make we start am. Na very good thing, because countries like US and some other countries, if they wan deal with anybody, dem get where dem dey go check things about the person. Yes. Like this anti-terrorism checklist, dem go just, dem get a portal, dem go check. If the person don commit any crime wey relates to terrorism and all that, e go pop up. So issues around sexual, you know, sexual harassment and all that, if we get a register like that, wey we fit connect to so many digital platforms, in case you wan check the profile of anybody, you know, you click on that this thing, we go know whether the person don, you know, become such kind of, don perpetrate that kind crime before. Commit that kind crime before. So I think na a good way. There is always a starting point. As Lagos don introduce, every other state should also introduce. And of course, since e don dey established say the case against Baba Ijesha, you know, he don serve am, his name should be in that register, you know, and every other person wey don commit such offense, wey don enter court, their name, you know, wey the court don decide their matter, their name should also be in that register, so that it will serve as a a way of, like, you know, because a lot of, in African society, even when e don come to marriage, some people dey go ask questions, do interrogation. You know, who be this person, wetin be him history and all that. That kind of register sef fit help to also know whether, you know, the person or him family lineage get anything to do with such kind of Kai, Victor, you don carry this matter go another place. So dem go just go check because say you don touch, you dey touch small girl. You see, make every Nigerian Get access to that data. E go help interrogate wetin you wan interrogate about a person. Okay. Well, beyond even this sexual, if we fit even introduce am in other areas of crime, like corruption, the person don go court and court decide say the person dey corrupt, put the person name for list of corrupt people's register. You know, any other serious crimes like that, get a register wey go show. Not just the register should not, make e no just dey domicile with the Ministry of Justice or the police station or prisons, but let's make it be available to all Nigerians. Na these kind things dem dey use reduce crime. If you remember those days, the olden days, na through shaming and naming na him people dey use no dey do bad thing. Because if person do bad thing, dem go carry the person come market square. Dem go parade am before the whole people. Dem go know the kind person wey their family dey. So we need to revive that culture of shaming and naming. If person commit bad thing, you put the person name there, everybody go see am. E go make others dey careful because dem no wan make their name enter that bad record. But the thing now be say if person try anything like this now, you go see all of these organizations standing up to say that dem violate the rights. Which right? Person wey commit crime. Of that person. Dem go say The right stops. The right stops where you are seen to be within the ambit of the law. But if you are doing You don serve your what is right. Punishment, okay. You understand? If you don serve your punishment, and you, you know, come back out, so e no stop that record from being there. True. E now mean say anybody wey wan get any dealing with you go on a personal note, you know, know whether you get remorse or whether he wan take the risk. But make e dey established say the person don do something like this before. So na now for the person now to now prove himself or herself, say he no longer be that kind person, you know, by doing things wey you know, everybody go see say yes, he don be changed person. But that record is very important. All right. The best thing na make person name no enter that kind of record. The sex offenders register record dey very, very important. The only best thing na make person name no enter there. Now, make we enter to some politics. People's Democratic Party, PDP, go ahead to do their national convention on Saturday and on Sunday for Ibadan. That was on the 15th and on the 16th. Despite say orders dem plenty for ground wey talk say make dem no go. Get at least two say make dem no go ahead. One say make dem go ahead. And the PDP itself dey divided into faction. One faction go ahead, one faction no go. Independent National Electoral Commission, INEC, wey suppose go there to take, you know, see how things be, dem no go. My first question, does it nullify, does it show say that convention wey go ahead e dey null and void, e no hold, e no make sense? Based on say INEC no dey there to torchlight am. So the Electoral Act provides say INEC suppose dey, you know, for every convention. So based on that fact, you know, the other faction fit get claim if dem carry am go court. Say based on say INEC no dey when dem hold that convention, it's null and void. But if you check the faction wey hold that convention, na major players for the party. You understand? And I believe say their position and their influence for that party suppose fit show the kind of decision wey PDP wan take as a party. It's just that say dem dey fight themselves, you know, divisions dey, and so some people dey sponsor this division amongst them, you know. But thankfully, this faction wey hold their convention suspend the key people wey dem feel say na dem dey fight. The minister of FCT, who is number one person, Nyesom Wike. You understand? Even Fayose, you know, and some other persons. There are still some other persons wey dem, even Anyanwu too. Yes. So there are key persons wey dem supposed to don deal with since, dem waste time till this minute, you know, because PDP as it is now, dem dey for very sorry state, you know. Number one, dem use court fight them, dem go use INEC fight them, you know. So with this kind of division wey dey for the party, e go dey very, very difficult for that party to become wetin e supposed to be. If I say dem don do this thing since, dem don suspend these key people wey dey commit anti-party activities, at least the party for don get its feet. And if PDP get its feet, I want to assure you, they can put the right person as candidate. They can easily take back power. You feel say PDP still dey able to come back up? And I dey tell you, if dem fit clear all this factionalization and put the right presidential candidates, dem get the structures wey no party beyond APC gets. Even with wetin dey go on now? Even with wetin dey go on now, wetin Nigerians dey look for na the right candidate. You get wetin I dey talk? If you get the right candidate, say na this candidate PDP dey present, because of that candidate, all the dead structures, all the people wey say dem don run comot for PDP before, dem go vote for that person. You understand wetin I dey talk? Whether dem dey PDP or not. So the future of the PDP go come determine how many persons go dey return back to the party. But wetin Nigerians dey look for at the moment na the right candidate. Just put the right candidate for a party like PDP. Those structures wey dem get nationwide go help them to be able to win election. So that is it. But dem dey use this factionalization now to destroy the party. Na there na the problem wey the party get now. Okay, two things. Now, some people stand up, expel some of their members, but also two governors, the governor of Adamawa, that na Oga Fintiri, and then the governor of Plateau, that na Oga Mutfwang, come out and say no. They no support the idea of to expel these people. No be wetin we suppose dey do now be that. From wetin Fintiri talk, in a word, Fintiri say the decision no dey for the best interest of the party. He say he no go support anything wey wan put PDP into more wahala. He say instead, they should work together to heal the division inside the party. Let there be unity and sit down together. Na wetin he talk be that. He say in own, he want peace and reconciliation, and he will continue to work to make sure say that one happen. Governor Mutfwang too come come out in his own time to say to pursue the party leaders at this very important time, e no make sense to take solve the internal challenge wey dey worry the party. He say now there should be unity, dialogue, collective effort to build back and put the party into the position wey e dey again. What do you think of these two? Among them, they are also not even agreeing to expel them. So these people, with utmost respect, they no dey fair to the party. How? Because check the characters of the people wey dem expel and check the gravity of wetin dem don do against the PDP. Are they supposed to be giving this kind of advice? E no be people wey want peace, wey want make the party exist, you go dey talk about coming together to dialogue. This one don dey obvious say these characters wey dey involved want to destroy this party from day one. Somebody belong to a party, and you dey declare your support for another presidential candidate wey dey another party, how e take go take benefit PDP? Because the person go do everything within him power to make sure say that presidential candidate wey him dey support win election against the interest of PDP. So no be this kind call, no be this kind call PDP need now. There are certain actions. E get the kind display of madness wey person go do. You go take the right action to cure that madness. No be dialogue or come together for unity na him we dey talk about. Somebody don declare say my support, my loyalty dey with a presidential candidate from another party. What do you do? You don't need to wait for the problem to aggravate to this level. You suppose don comot that person since, because if the person dey inside your party, anything wey una dey do, e go dey leak the information to the other party to the detriment of the PDP. So these governors, dem no dey fair to the party. E be like themselves somehow get some soft spot or some allegiance to the opposition party, because every political party suppose protect their own secrecy and their own conduct, you know, towards winning election. But you no go get people wey you know say dem dey spoil things for una, you know, dey sell to another party. You come still dey talk about make you unite with them. It means e be like say you no go fit do without these people. So the best thing na to show them out, show them the way out. Then anybody wey dey inside that party wey wan toe their line, you also discipline them. You understand? There is a place for dialogue, there is a place for unity, but not in extreme circumstances wey dey at the detriment of the soul or the survival of the party. So that's why I say for a very long time, dem don suppose trash people like Wike comot for PDP. I don't know why dem take all this time as if say the man get one kind superpower, you know, above the entire PDP. Oh, okay, first of all, in I think around that 2023, Wike bin actually go court to go collect order, say make dem no comot am from the party. He went there and the court gave that order. But Wike still come out in that 2023 to talk say im no, say im support the presidential candidate of another party because he no like injustice. He say people now dey talk say make dem discipline Wike, say he do anti-party. He say he no do any anti-party. In him word, he say na even the leadership of the PDP, say na dem do wetin him dey call anti-party activities. In that 2023, when he appear on one of our national TV, he say those of them in Abuja that are talking about Rivers, that are talking about anti-party, we have caught them now. They are the ones doing their anti-party activities. I have caught them now, and I told them anti-party begets anti-party. So he is also saying, say na them disobey, na them go against the constitution, na them go against the rules of the party during that 2023 when dem dey struggle with, you know, maintaining chairman or not maintaining chairman, and so say dem do to am, himself just dey pay them in their own coin. And then he also went to court to fight, say he no do any anti-party, and truly the court listened to him and they supported him. Do you agree say wetin ever dey happen now for PDP between Wike and them, na the seed wey dem sow, na im dem dey reap? So. So for Wike to say he supports a presidential candidate from the south, yes, he's not supposed to be at the detriment of his party. You can support a presidential candidate from the south in your party, He say no, but in your, he said party, not outside your party. But he said the party already do anti-party things against it. They already go wrong. Yeah, so that one now na wetin e suppose dey inside the party dey fight for, no be to go outside the party go support another candidate. You suppose dey inside that PDP, dey fight the injustice wey dey inside PDP, or you just comot from the party. You no go dey inside PDP, come dey go support another party and their candidates. I don't know whether you dey get the gist. I dey get you. Because if you no like wetin a particular party dey do, it's either you remain there to continue to dey tell them say this thing wey una dey do no good until dem change, or you comot. Okay, but what if you remain? Your protest no go be say you go still remain inside the party, come dey support another party and their candidates. That one na clear anti-party activity wey be say every parties, even their constitution sef stipulate wetin anti-party activities mean. Anti-party activities be say you dey inside our party and you dey protect the interest of another political party, which is, you know, total violation. I agree say PDP, they messed up, especially during that their zoning formula, because dem get an agreement say if this zone produce presidential candidate for so and so number of years, dem go rotate am to the south. So when they want to do their convention, they're supposed to look at candidates within the south to say, okay, na the people wey we go bring out as presidential this thing. So no be only Wike dey vex, the whole Nigerians or supporters of PDP dey vex about that. But that one no give am the right to say you wan dey inside PDP, dey fight the injustice wey dey for PDP by supporting another political party. That on its own dey totally wrong. So we need to call a spade what it is. You understand? Wike did not have any business remaining in PDP. You no go talk say nobody can chase me out of PDP. Na I built PDP with my support PDP. But what if na him actually do am? What if he don build PDP? What if he don use him blood, him sweat, him everything for this same party, and then the party now dey pay am like this? Are you still saying say you no get right to dey vex, and then just say, "Na here my structure dey, na here I do everything, and I'm not leaving here"? So he go look for other ways to revive that thing wey he say he don stand for, wey he don build, make it become wetin e suppose to be, than going for another party. Either you wan go court or you wan talk to people wey you know for inside the party on how una go take restructure the party. You know, people, some go listen to you, some no go. That na im be democracy. You must not have your way. You know, you can fight, but you might not have your way, and sometimes you can succeed. So as a party, wetin im dey do now na like payback. It's just like say you dey come out as a devil's advocate. You know, dey fight your political party, which is wrong. If your party don do wetin dey wrong, meet the people wey dey for the party. Look for ways to, you know, let your grievances dey known to them, and make sure say you get solution on how dem go fit take revive wetin don happen. No be to go another party go dey fight them. I mean, it's like you dey make mockery of, you know, your party. And if your party no take action, of course Nigerians go also look down on them, say they no be serious political party. Okay, but now, still coming to the matters dem wey happen now. When the Oga Mutfwang and Oga Fintiri dey talk, they even say, first of all, this decision to expel them, they no discuss am with them. Like, they no, them just, then, remember also the Lamido situation. He also been wan get form for the chairmanship position. He reach there, nothing. Like, e come be like say they sideline some people from inside. Wey even make Lamido to still carry the matter go court. Wey court, na the court give the second judgment, wey say make they no go ahead for any convention wey Lamido no follow buy form, do campaign. And with all this talk, do you still think that PDP, e be like say PDP too no dey carry people along? They dey try dey like dictatory. Abi you no feel that way too with some of these talks dem wey dey come out? So the party also need to check itself, their internal democratic process, because we wey dey outside, we dey watch all these things. True. How we go take put confidence in any political party? Na their process. If your process no dey transparent, no dey inclusive, you know, and if it looks somehow like it's dey fraught with some manipulation, nobody go even listen to you, because Nigerians honestly dey desire for change. And that change, we dey expect them through the political parties. Now we don see wetin we get now under APC. Of course, everybody dey fed up. The reason why people vote APC before na because dem dey fed up with PDP. So we vote APC. APC now don show us the one wey pass be careful. We don dey fed up with them. If PDP no show say they don bounce back, you know, become better party, Nigerians too no go, Dem go prefer to continue with APC wey they know than the one wey they don't know. So Nigerians dey really look for change, the real change. You know, be just, we don get to that point where we don agree say wetin go fit help us na to get good leader, You know, so that's why the election is about the people and the candidates, not even the political party. I believe that Nigerians as a general, as a whole, and the candidates involved. Because if you bring any candidates now, whether na you put am for NNPP or which one be this new ADC or Labour Party or SDP, so long as say that person gets proven track records of good stewardship to Nigerians, you understand? I'm telling you, Nigerians go vote for that person, provided the electoral process dey real and transparent. You understand? So na wetin Nigerians dey look for. So if PDP wan continue with their mago mago, wuru wuru, then they shoot themselves at their feet. So for as many persons wey belong to PDP, you know, they need to get a good internal democratic process wey go show say dem dey follow wetin their laws, their constitution talk about. No be to go behind as cabal, go do one thing against other persons. You no go show any faith for the political party. So many persons just dey hang. So many persons get ideology, you know, say dem no go just dey change political parties anyhow because they believe say dem go stand for. But this kind thing wey dem dey do, you go just make dem say, in fact, say this party no look serious. Make I just comot. The other time, Ikenga Ugochinyere talk say, as he wan present some motion, he say he no know where he dey now for him party. Say maybe he go do some consultations. So you see that kind frustration, but if the party show say they are ready to embrace the ideals of democracy, inclusiveness, and, you know, fairness, people go still remain with them. Then they go build the party. Na the lessons wey whoever dey emerge as their leaders, whether from any faction or they resolve their faction issue, needs to imbibe to restore hope and confidence amongst Nigerians and even the party members. You don already finish the talk. But before we go, the deputy national youth leader of PDP don come out now, come talk say the way out, according to him, say the way out for the party na say make the governor, Makinde side, Oyo State governor, say make him side lead other PDP leaders to apologize to the party leaders across the country. Say make that side now wey go do that convention, make they come back, apologize to the party leaders, then join hands with others and reposition the PDP. Do you really agree say the ones dem wey go now, na dem suppose spread the hand of peace to the Wike Damagum side so that everything can go? Is it just apology na im dey needed? So if they apologize, e no go return back people they don suspend. But na the people say make they come apologize to, na dem they call the leaders of fight the party. You dey see, e just be like wetin Bible talk say you dey fight, you dey wrestle not against principalities and powers. Against forces and powers of the high places. High places. Yes. You know? So no be just apology. If you apologize finish, the actors wey dey behind the scene, dem go still dictate wetin dem want. You know, fine, if apology go solve the problem, wetin dey for apology? You apologize, but I no believe say na just apology be the thing, because the major actors get ambition, dem get agenda, and until they fulfill that agenda, politics no be my mind. You understand? So dem go do everything wey dey possible to ensure say they achieve their objective. So I no think say na apology be the major thing. You know, they don take the right decision, wey be to expel those wey dey give them wahala comot from the party. That one na number one. Then any other person wey remain for the party, if they want apology, they can apologize, but not with the condition of returning back back those wey they don expel, because you have to, you know, stand on a clean slate for you to be able to forge ahead as a political party. No be to get people wey be say any move wey they make, dem go dey spoil am. You no go ever move forward. But these ones dem that have been claimed to have been expelled, they are saying it doesn't stand. Say what, the convention in the first place no legit. And then some people just go there, say they expel us. Say no, expel wetin? I am continuing to do my work. You come to people like Anyanwu, you come to people like Mohammed, you know, even the rest. They are saying that expulsion no work. Say these people will continue to do their work, the factional one, until December 8th or so, when the working committee now wey dey actually suppose move for the next one. So they are saying that there's no any expulsion. So na me and you dey talk here now, but the people involved say nothing like that happened. Yeah, so na the battles wey those two factions will continue to dey face. So what will be the solution? Until, how, okay? Dem get their acts right. How? So that how now na wetin me and you no go fit decide here now. But the good thing be say the major people wey take that decision for that convention na the top influencers for PDP. So these other ones, you know, wey dey still dey, we know who dey sponsor these other ones. You understand? Allegedly o. We know who dey sponsor these ones. You no get evidence. We no We no get. Allegedly o. But we know now, na politics be this, you know. So na just to go get the right people wey get little grievances, wey no get anything to do with the deep-seated interests of their sponsors, of the factional leaders. There are some people wey get genuine grievance. If dem fit find out those ones from the other faction, get them to their side, make dem agree. Majority go carry the vote. Inside every national working, national executive council, council, yes. Dem get quorum. So if then the majority of the quorum decide, na wetin matter. So they need to find out those wey get genuine grievance, wey no dey attached to any of the sponsors of the faction, get them together, make dem agree. Then dem go move ahead. Na the kind internal investigations or moves wey dem suppose to do amongst themselves to see how dem go get aggrieved people back to themselves. But no be to come fall yakata to the dictation of those wey no want make PDP survive. So if you go talk anything now, this PDP matter now, you dey see say e go soon end, abi there's still a long way to go? If dem play their cards very well, especially with the key figures wey dem get, I must commend the governor of Oyo State. Yes, he's really doing very well to hold that party. You know, he was formerly part of the G5. But na the only person wey decide to say no. No, yeah, and Bauchi governor, Bala Mohammed, Bauchi, they are still governor. Together. Yes. Was Bauchi governor part of G5? Yes, now. G5. And now, Benue, I think is it Enugu, abi? Enugu. Benue, Enugu, Rivers, Rivers, Oyo. Oyo and Bauchi now. Okay. Five of them. Oh, Good. Yes, Bala Mohammed. So, but Oyo governor has really played very, very good role. You know, and of course, like you mentioned, the Bauchi governor, they still have people like Bode George. They have, you know, other key figures wey still dey, you know, make dem see how dem go fit take come together. You know, get the people wey get genuine grievances, you know, and bring them back. It might not be everybody dey in support of the faction, that faction wey dem dey. If dem get those genuine, bring them back, then have an agreement on how things can work. Then definitely, you know, now continue work in progress. They need to continue working, you know, and let them know the position wey the party don take, so that everybody will fall in line. That is Just all they need. All right, that is just all they need. Victor, before I let you go, final take on everything we will discuss this morning. Okay, so we don talk about the sexual offenders register. I really want so many states, and in fact, federal government, to adopt it as another means of curbing, you know, crimes. You know, then of course the PDP saga. Yes. You know, they need to put their acts together before the 2027 elections and get the right candidates, because all eyes are on them. Nigerians are tired of the status quo. We need change. So all eyes are on PDP to get it right, and I pray they get it right. Thank you so much, Victor Emejiwe, for showing up today. It's my pleasure. Thank you so much. And thank you so much, Abuja. Thank you so much, Nigeria. Thank you so much for all of our listeners and viewers. Thank you so much to the production crew for making this happen. Inside Naija, na still be this. And no forget to follow us on top all of our social media handles at Christ Radio TV. We dey YouTube, we dey Facebook, we dey TikTok, we dey Instagram, and we dey X at Christ Radio TV. And our website na www.christradioandtv.com. And you fit also listen to us live on top our radio using that website. Till we'll come your way again tomorrow, same time, same station, with other wonderful editions of this show. My name na Princess Aniana. God bless you, God bless Nigeria, and God bless the whole world. Enjoy the rest of your day.